Good morning sokoloke, appíngém. Welcome bapa sene sapa kumtasudung aro silo Guwahati gídak, long journey, ngolu bormon kapé gídak ata joniya. Tinidiniya ami. Tinidiniya. Okay, tani saisin pura excited lagdang mane, pura mane, ma pola. Okay. Party téla yari gudo bulu. Guys, ya lendakbong. Bori team sé, ngoluk amoyang na. Party sé Guwahati gídak. Aji video bonaisu, Guwahati. Ngoluk party gídak. Goteikini. Etiya bose. Bori party. Lakum sé Zubeen Khetro jabo. Jaga léngkanyé. Raij, soka hajok olop gulim parama, adha ghonta man lagibo gari do. Guwahati gídak, Guwahati gídak. Ém supak ngolu. Bag apa bale bag ém boraidung ngolu gíra. Notun gari borailo. Oi malik, malik. Ayo apa? Guwahati jabo. Okay, bag dukal ka gíra. Bag ém né party ko dé, borailo. Okay, bag dukal ka gíra kato, garo lo ko. Boralimora sokké ngolu, party 28 joniya. Guwahati bormon kapé gíra, kangong kapé. Soka aku ngolu gídak appíngé, mao bulu, aji bulu, aro nani bulu, party ngolu gídak. Guwahati. Asanpur gubla gíra ka. Ka ngolu gídak party. Gari tungko. Aro iroko gísayébong ngolu. Bilangka, appíngé. Sariali pora onna rubong ngolu ka lopa. Goteikini. Kato. Guwahati. Loka Munni. Boisin gíra. Munni. Hi émto. Hi émto. Hi émto. Hi. Party ari ari gíra rok. Raij, ngolu ready kabong gari ya. Aro gísangkabong. Goteikini. Tani. Raij, ready dubong ngolu, hirokka bari sapori sokké, ngolu rawani hobo aro. So, jagakhon kantildung goteikini nolum, bolopé, penggéla kosupé, video eta hobo aro, kalapé. Neki ka, lutapé, morton moldung. Morton mol. Oh, orang tiram naru. Goteikini, kali yang kara. Hi émto. Moja kan suru gíra. Olopé, ulana gíra tani aké. Raij, besar bong supak. Tani bolopé, pura mane. Ai. Bolopé. Kali am sira gíra émpé. Ngolu party. Aké aro tani aro lagidak. Beati berung. Ahi ase. Okay. আমি গৈছিলোঁ, আহি নামিছোঁগৈ। জুবিন ক্ষেত্ৰ। আমি জুবিন দা মানুহ। জয় জুবিন দা। Joy Zubeen da. Okay, ami ready hoisu aro ngolu ready dubong. Gotei tani full. Ko bolam ko kali dam ko. 13 jon, 14 jon ko ngolu ko. Raij, ngolu ready dubong. Goteikini aro dukdakbong party. Apa nga ngatabong? Party sé pura mane. Goi asu. Raij, Jengrai kutabong, ngolu Jengrai. Sajo jirai lalu. Kato. Oh my God. Mondir. Ala, ikon ala. Party dé, giyam dé, Ronganodi soro bol. Atin tatin da pono, asila ato mo. Seikini, ala. Giyam dé gari rok. Bolo. Guys, 12:12. Ini taning kang. Tu, tangki kang ko. Guys, KSF ko to Arunachal KSF ko mo. Irokka, bolo Guwahati rawani, Arunachal gate. Kana hobo dei ngolukké idé. Apin dé pom niro tani pura ngabdubong ngoluk. Olop. Kuli dé. Raij, apiné, mukan apiné. Ajin. Raij, dodung sakata. Party paktu. Pura apin dodung dei. Banderdewa so ngolu apin dodung. Kaka bísin dodung. Pura iyo. Lokalok pola Guwahati pabo lagibo aku tora soké laptunga. Raij, doto ditobong, horok, doge thoi géla ngolu, pesab pesab kori géla, setting setting kori géla, gísadakkubong. Pura mane jaga saida. Napin da pes. Road. Ari ari pa. Gari. Pak, multe lambong, loge pagéla. Guys, Gohpur borubong supak, Gohpur borubong. Tinta sare tinta kitabong. Gohpur borubong. Aro Biswanath Chariali léngkanyé nolum. Goteikini. Guys, sah bagan. Tezpur goibong ngolu, Tezpur goibong. Jabo bong le, saya. Guys, sajo jiraidung ngolu. Bisa bisa kori pobong na. Lagi am no kori. Anja ko, tani sai siro. Siro suto bai. Aku gísangdakkubong. Pesab pesab kori géla goteikini. Guys, irokké ngolum kundakang. Aro bila idé backlight, bulu backlight kamang, aro ké speaker bulu dakundung, aro ngolu kota teram betkang. Mane, eku howa nai ngolukké baru, aro ké deko problem kamang ngolukké, motor nang kamang, aro ké garir okoman heri hol aro betkabo na, gotei télé aro nai aina kulu da. Aro idé bukké backlight, mane, brake dormang, aro bilang ngolukké driver rokhaise buli bosaise aro ngolum. Goteikini. Sorokké sé kato ngolukké. Main back dankang mane aro sidé pura betkang. Éla aro ngolukké barik le dé pasaldung. Aké té ratai ngolu. Betkang. Raij, tani ngolukké sémpé dengan mikir ke pura bhir hol manuh, horokké sémpé accident eta hol. Mane, aro sikuli ben mekka apa na? Mane, raij, sémpé goteikini aro raij goteikini taniyé, horokké lifetime sémpé ghotona, lifetime sémpé géla. Jori mangi dé. Gari, idé gari sé, aro ngoluk kore hindung mena kita lodi do. Aro idé rubber anto, aro kita ngoluk kore bosaise buli, aro ngoluk driver bosaise, laheke, aku tupto, dia pak jarak dengan ya. Ki korim aro upai nai. Asam bu konsuldung tani. Raij, Tezpur pa bu mara, yate mara Lauran, Lauran namdé, Lauran namdé dolo sé. Goteikini aro ghotona to hol. ধুনীয়াকৈ গৈ আছিলোঁ ngolu মানে। Raij, rokom sangabdungkubong. Eneke eta ghotona hol mane ma abang silo. Sangabdungkubong ngolu roka gídakkubong rawani mila mili ito bulu. Sambal ben dankang. Raij, ngolu supak bodung, 11 ikabong, nanti géla university kang. Aro Guwahati palu aro, yang kobak ka, town kalangka, pun kalangka, kamaika aro, goteikini, ngolu office office lo géla, simi gung ugibong, bara aro puna, okay, yang kobak ka, next video, tabi. So, hotel so, ya.